ఇత్తె పున మావ దేవల పున మింతటు, దేవర దండ్ పున కింతటు, అగ సొంజి మరకు ఇరుకు వాటవడ మనంత. తె అదేన సర్దగ నేండు 2 రోజుకు మున్నేన్ ఫెస్టివల్ ఆత, నేండు సురు దివసనగ కొలసురు ఇంజెకె వాత ఇత్తె, కొలసురు ఇత్తెకె బతల్ ఇన్వల్ గిరె మీకు వెహవడ జురాత్ మంత. బట్టి కేడా కొడ్డింగ్ ఇంజెకె పోర్ సొత్తె గిరె గుట్టాం వారుస్తోర్ సారిత మీకు దిసార్. తె నేండి గిట ఉద్దేశ్ బతల్ మంత ఇత్తెకె కొలసుర్త. నేండు పరెండ కడ పేన్క్ ఇత్తాట్, పరెండ కడ పేన్క్నగ ఉంది రెండ్ వేన్ మూందు వేన్క్ ఇన్వల్ జంగుబాయిన బాపతితంగ్ ఆందు. నాలు సియ్యు సారు ఏడు, ఇవు నాలు బేరె పహరి పాండి కుప్పర్ లింగన బాపతితంగ్ ఆందు. ఆటవేన్ బేరె సూర్యవంశి కోయ రాజలిర్ ఇంతట్, సూర్యన జాక్నె కాలి కంకాలి బయి నేండు మాకున్ 33 కోటి పేన్క్ ఇంజెకె జల్మ సీతదగ పరెండ కడ పేన్క్ ఇన్వల్ కోయతగ ఆటవేను సూర్య దేవన్ సొత్త, నొవ్వేను కొలసుర్తున్ వాత. ఇదు నొవ్వేన్ కొలసుర్తున్ వాతదె నాల్సగ తుర్కును నేండు రాయ్తడ కోయ ఇంజెకె ఇంతేర్. మల్ల దహవేన్ బేరె హీరా జ్యోతి మాడ్కో. అదు సీవిర్కున్ రాయ్తడ ఆత. అక్రవేన్ ఇంతట్, అక్రవేంత సుంగల్ తుర్పొ. ఇదు సార్వీర్కున్ రాయ్తడ ఆత. ఆనె పరెండవేన్ ఇంతట్, పరెండవేన్ తుర్పొ రాయ్. అదు ఏడువీర్కున్ రాయ్తడ ఆత. ఈను బారవేన్కున్ గిరె నేండు బోన్ బోన్ తూస్వల్ ఇన్వలి కోయంగ్ ఇవ్ ఆందుంగు. నేండు తుస్మార్ తూస్తేర్ ఇన్వడ్ కోయతగనె నాలు సగంగె ఇంకె మా ఏరియాతె గిరె నాల్వీర్ ఇంతెట్, సీవీర్, సార్వీర్, ఏడువీర్, వీర్ నాల్వీరయే సోరిక్ ఇన్వల్ తాక్సెకె మంత. ఆను ఇవు ఉందుంది సగతును తూస్వల్ ఆత, నేండు మర్మి పొరోల్ కీంతట్ తెరె సియుం కోపంగ్ ఇరంతట్, అవ్ కోపంగ్ బోనంగ్ ఇన్వల్ గిరె కేంజ్వడ వెహ్వడ గిరె అవసరం మంత. తె నేండు బద్దు సూర్యదేవన ఉంది, కొలసుర్త ఉంది, హీరా జ్యోతి మాడ్కొన ఉంది, సుంగల్ తుర్పున ఉంది, తురుపొ రాయ్త ఉంది. అవు సియుం కోపంగె పంచభూతల్క్ ఇంతటు, అదు లెక్కతగ నేండు మావ పేన్ దరుమ్ ఇన్వలు కేడాం కొడ్డి, గుట్ట మెట్ట, సంది లొద్ది, ఇంచు పొరో, గుట్టత్ పొరో. ఆను నేండిదు సురు దివస్నగ కొలసురు మావ పేన్క్ మన్వలిత మందిర్క్ ఇన్వలిక్ సెల్లె. ఈ బండగె మందిర్, ఇదు ప్రకృతి ధర్మం ఆందు, ప్రకృతితేనె తయారాత. దుస్రా సమాజ్నగ బాన్ మంత, దొస్సికున్ ఖర్చ దొస్సికున్ తయారాత, మావ సమాజ్నగ ప్రకృతితేనె అవెక్నంగ అవే తయారాతంగ్, అవెక్నంగనె మావ నేండు పేన్ దరుమ్ ఇన్వల్ మంజెకె మంత, అవెకునె నేండు మాక్సెకె ఏతు కీసెకె పోర్ సొంజెర్ గిరె నేండు గుట్టాం వర్సెరె వాయ్వల్ ఆత. ఇంకె కఠిన్ గిరె ఆసి మందార్, బతి సూడ్ కఠిన్ వడ సమ్దిర్కున్ వాత. అదు విచార్తగ సూడ్కొమ్ ఇన్వలిర్కున్ గిరె, ఈ జాగ బద ఐతె మీకున్ తోహ్వడ గిరె, ఆనె వెహ్వడ గిరె ఇంజెరె వెహ్చెరె, ఇవు గొట్టిన్ నను ఆపుసీసె.